वीडियो ने पूरो देखजो, ने पसंद आवे तो लाइक करजो, ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो, पसंद आवे तो। ने मन थी भी करीजो, पसंद आवणो असो जरूर भी नी है। कई कि अबार नवा नवी हिकी रहा हां वीडियो बनाता। वीडियो स्टार्ट। काकसा, राम राम। ए राम राम रे जिप्या, राम राम। कई कर रो? ओ काकसा, कई नी, थाए दीदी ती वंदन रू, मारे थोड़ुक माथा में कई वई गयु है, पर अबार तो ठीक है, डॉक्टर ने पट्टी करी दीनी और सब कामकाज बढ़िया साल रू। अबे तो नी कर रो के लालच, नी फेर मेलू एक और गेड़िया री। अरे नी, नी काकसा, कट भी, अबे कट लालच नी कर रो, ने अबे मैं तो पंप ही बंद करी दो, वेची दो, पंप वेची दो, ट्रैक्टर तो है। अबे मु कई नयो धंधो स्टार्ट करवा री होची रो तो। हाँ, कई धंधो स्टार्ट कर रो, बताड़। अरे काकसा, कई नी हो, मैं कीधु के यार, अबे राखी आई री, ओ मारू मन करू के आपणे राखीओ कानी, मतलब राखी री दुकान कानी लाख लां गाम में, ऐसे गाम में कोई दुकान लाखवा वारू कोनी, ने मु लाखी लूं तो कतरो फायदो। तो लाख ले नी, एक नंबर धंधो है। ने घर बैठा पया कमागा के, ने राखी आवाज वारी बस। ने पया, ने राख्या रो माल लिया तू, ने अच्छी जगह ती ला, तो सस्तो पड़े, ने थारो मुनाफो भी ज्यादा आवे। तो लाख ले, थन तो ना थोड़ी कह रू कोई। बस काकसा, मु थानो आशीर्वाद लेवान आयो हूँ के दो ने, अबे मु कट लालच नी आवे मने, ने मु एक नंबर में बिजनेस साले बढ़िया। हाँ, खुश रे, खुश। आशीर्वाद दो मने के मु एक नंबर धंधो करूँ। हाँ, खुश रे, खुश। काकसा, थाए आशीर्वाद दे दो, मतलब मारो एक नंबर काम चालेगा। अब मु जाई रो हूँ इंदौर राख्या लेवान। हाँ, जा। आहा, आनंद आई गयो यार, दूसरा ने आशीर्वाद देवा में आनंद आई जावे। वास्तव में बूढ़ा वेवा रो एक अलग तरीका थी मजो है। हाँ, भाई जी। कई बोल रहा तू? यो हिकाड़ा थन स्कूल में? ओ भाई जी, भाई जी सा बोल, भाई जी सा। भाई जी सा, मु न्यू कह रो तो के राखी आई री नी? हाँ, तो आई री तो कई करूँ मु? ले आवांगा 1 किलो पेड़ा, ने राखी ले आजे, यो जिप्यो दुकान खोल रहो है तो। 1-1, 2-2 रुपया वाला डोरा लाजे, ज्यादा महंगी मत लाजे। अरे यार भाई जी, थे यानी बात ने समझो। आपणे दुकान खोलना, तो आपणा ने अतरो फायदो मिलेगा नी भाई जी, कि आपणे यो जो घर गारा रू है नी, यो सोना रू बनी जाएगा, सोना रू। थाने की समझ में आवे कि नी आवे यार? हैं, कर कई बात करू रे? आयो भाई जी। पर यार, अबे उस जिप्यो दुकान खोल रो नी। अरे तो वणी जिप्या अंकल जी ने समझाड़ीजो चौराहे बई ने, एक आड़ी ले जाई ने, तो हऊ रहेगा थोड़ू। हाँ यार, बात तो तू सही कही रो है। अणती भाई जी ना सब दर्शक ने कही दो कि अबे पार्ट 2 में, हाँ, पार्ट 2 में जो तो। पार्ट 2 में मु वणी जिप्या ती वाता करूंगा के यार, कर दे यार, जिप्या देख यार, दुकान तू बंद, मु खोल रहा हूँ, तू बंद कर दे यार, ने पोर तू खोल लीजे। तो चैनल ने सब्सक्राइब करीजो पार्ट 2 आते, ठीक है नी? चैनल को नाम याद है जे थान?